Tama̱chá̱n huixín nata̱lán, tícu chihui̱na̱ná̱titcú quintachihui̱ncán xala maká̱n, ucú cca̱ma̱lacapa̱stacputuná̱n pi̱ ucú tatzokuili̱ni̱t cápsnat chi̱ nataca̱cni̱y a̱tunu tachihuí̱n chima̱ chihui̱na̱nahu ucú anta̱ u̱nú̱ ca̱tuxá̱huat ca̱lhcuyuní̱n. Aquín ni̱ capa̱tzanka̱hu quintachihui̱ncán, ni̱ calakmakahu, ni̱ camacpuhuahu, chu̱ cachihui̱na̱hu, catlahuahu, catamacxtumi̱hu, chu̱ cama̱siyniko̱hu quincamancán, xpa̱lacata xlá̱ ni̱ napa̱tzanka̱ko̱y pi̱ xlacasquinca quintachihui̱ncán, porque u̱nú̱ ma̱qui̱ni̱tahu quintalacapa̱stacnicán, chu̱ xtacatzí̱n xamaká̱n xla quintla̱tcán quintzi̱cán. Ucú 21 febrero, xlacasquinca ni̱ lakapa̱tzanka̱ya̱hu, ni̱ cajma̱n nac cápsnat catamakxtakli, cali̱scujui, cama̱siyna̱hu, na̱ ni̱ calakapa̱tzanka̱hu, ni̱ cali̱lacama̱xanahu, porque xlacasquinca ni̱ nani̱y tú̱cu quinca̱ma̱siyniko̱ni̱tán quintla̱tcán quintzi̱cán, tí̱cu yaj tu̱ quinca̱ta̱lama̱kó̱n, pus xlacapa̱stacnicucán quinca̱ta̱lama̱kó̱n xa̱. Buenas tardes a todos, hermanos y hermanas, hablantes de una lengua materna. Hoy es un día importante, pues ya tenemos escrito en papel el Día Internacional de las Lenguas Maternas. No solamente debe quedar en el papel, sino que ahora la responsabilidad de todos los que aún hablamos nuestras propias lenguas maternas que nos han enseñado nuestros abuelos, nuestras abuelas, que sabemos que hay conocimiento ancestral dentro de cada una de esas lenguas que nosotros sabemos. Hagámoslo explícito, mostrémoslo al mundo, que no solamente quede en el papel, que se muestre que nuestra responsabilidad es que persistan las lenguas maternas y que ni una lengua quede en desuso, porque ese es nuestro compromiso. Si el compromiso ahora ya está en papel, ahora hay que enseñarlo. Pa̱xticatzí̱nilh huixín, cpuhuán pi̱ umá̱n tacatzí̱n, xlacasquinca pacs nali̱chihui̱na̱nahu, chu̱ ni̱ camacpuhuahu. Muchas gracias a todos y hablemos y no tengamos miedo.